This day I live in, constant learnings to keep me thriving, for challenges that make me evolve. Thank you for everything I continue to solve. Te charo vana kaharane jiva tummi satao insa puma musika kariya pato chana chiti kaye. Sakara pute sakara same sakara sake to tana to ara matu ara sarangkaro masatu kasa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Acca so acca yo vacca maṅgalaṃ. Uttamo tale sutta tale ti vasa bhante sikicca kayo ในวันนี้ก็เป็นวันดี สีสีวันมาก็เป็นวันพระเปียก ขอให้ขวัญนะเจ้าไปอยู่บ้านเก่าที่นั่นนะ บ่ให้ขวัญนะเจ้าไปอยู่ป่าคาที่ยากกว้างแดนนา เจ้าไร่เจ้าอุดรกินกุ้ง ขวัญนะเจ้าอย่าไปวิวอยู่ป่าเมืองกรุง เอาไม่ใช่ไปจากกำไมป่าเลยมา มีต่างคนต่างตกลงมาชนะป่าจากป่าเช่นดี นางสิริกันไทยคนดอกไม้ก็หือมา ขวัญมากันอยู่มา อยากจะไปมาไปมา อยากตั้งของป่าจะถึงหน้าหนองเลยกินน้าจิ๋งกินปลาหากินน้าเขา ขวัญนะเจ้าอย่าไปฟังคำตู้ตานามาหัวเราะเรื่องเรา ว่าใส่เต่าเสียจาหนูไปเต็มขอขอนำยืดติ้มยืดปองเมียลูกเมียอยู่หลังบ้านข้าจามาแล้วสู่เศร้า ขวัญนะเจ้าอย่าไปทุกข์เจ้ายืดติ้มเจ้าลูกไปจำพงแล้วเจ้า ขวัญนะเจ้าอย่าไปยายืดยามนานในวังป้า ขวัญนะเจ้าอย่าไปอยู่ข้างหน้าที่อาสันภูเขา ขวัญนะเจ้าอย่าไปกัดตั้งหลายแก้วทุกข์ ขวัญนะเจ้าอย่าไปซาดึงทุกข์ทุกข์ใจกูและแต่ผม ขวัญนะเจ้าอย่าไปกัดตั้งคอยในมองใจ ขวัญนะเจ้าอย่าไปกึศที่ไกลหาตั้งของ ขวัญนะเจ้าอย่าไปเข้าต้องขาดตันกึศกลางเรือน ขวัญนะเจ้าอย่าไปเจ้าเลื่อนอยู่ตาน้ำในหว่างปาก ขวัญนะเจ้าอย่าไปตึกลุกอยู่ตาหนาว ขวัญนะเจ้าอย่าไปอยู่กับเรื่องทุกข์เต่าแหล่ซุน ขวัญนะเจ้าอย่าไปมุนหนินจุในใหญ่ห้องอารามกุยาน ขวัญนะเจ ้าอย่าไปตึกกินบ้าน ไก่ที่มาบาสานุหน่อยอุรมโพบ่เป็นที่บูริชาเจ้าทั้งหลายปาเสพาเรือเรามาหนึ่งสาวลูกทั้งกลม พ่อแม่เจ้าก็ลังว่าถึงบุญญาติกาวงศาก็ยังสิได้ไปมาเก่งอ่ะเราเลย ขวัญนะเจ้าลูกหลานปอกขึ้นมา ขวัญนะเจ้าอย่าไปตกหน้าที่ยังกว่างไหลต่อต่างสากล ขวัญนะเจ้าอย่าไปตกที่ตรงนั้นนะ พันไม่ลองให้อยู่ง่อยๆ ขวัญนะจินก็คือลอยมาหาตู้ ขวัญนะหูก็คือมาอยู่ที่เกี่ยว ขวัญนะเกี่ยวก็คือมาอยู่เกี่ยวกับภูมิ ขวัญนะภูมิก็คือมาอยู่ภูมิเกี่ยวงาม ขวัญนะไรก็คือมาอยู่ไรเป็นกู ขวัญหูขวัญตาไปคือที่ไรบ้านนี่ผู้ขาจะยกมือใส่ ขวัญนะเจ้าของขวัญนะมีน้ำดี กาบาลาตุกเจ้าแล้วก็บ่อย่าไปไหน ไข้พิษมาพยาบาลได้เจ็บหัวใจแล้วปวดหัวทุกข์โศกทองอย่าเอิ้นมี ขวัญนะเจ้าอย่าไปอยู่ป่าไม้และยุงข้า ขวัญนะเจ้าอย่าไปเวียนทันในตาบอง สา ธุเจ้าที่รู้ตัวเงินมึงคุณรู้เนี่ยปากคอแล้วจะมาแล้วควายยอดตั้งสุขสำบายต่อเท่าอายุเจ้าจึงยืนยาว ขอร้อยปอพันปีสาลีสุพรรณมีบารมีตั้งเสพาไม่เงินคำเจิงจำนำ 32 ขวัญเจ้าเรื่องอาลาชื่อว่าไอ้ก้อนไอ้หลาจึงอาบอกเขาสู่ แต่มาเดินดังนี่เติ มสิทธิกิจจังวงอามังสวาองค์ว่าเดิ ได้ว่าเขา ม เขามาหลายสิบปีนี่ก็แม่นเป็นปีกาผาแข้งปีหังปีมีปีมังมุนเป็นเต่าปีที่ไหนไปจำไปเห็น ไปเห็นที่เจ้าว่าเป็นนายใหญ่ตัวเรียกเลยพาครอบพาโคพาลูกพาเมีย พาญาติพี่น้องไป 2 เดือนห้าม 3 เดือนเขาเฮ็ดจบเถิงป้อเถิงเสร็จแล้วก็กลับเต้าก็ขึ้นมา ที่มาเป็นเจ้าเพียงเจ้าเมืองอยู่เมืองหลวงอย่างจันนี่ หือมันเป็นขึ้นผู้มัก พลาดบาดเจ็บอันนั้นก็หือมันพยาป้องพยาอะไรยังไปเฮ็ดคือการนี้ได้ตัวตอนนี้เมื่อปังคาปัญหา ไปหือไม่จบไปหือไม่จะไปหือมันถือปองรองหือมันถือตั้ง ถือเลขอีกคนเด้อ เพราะว่าผู้เฮ็ดเนี่ยเจ้า ที่ผู้ที่มาสังคมที่รู้จักผู้คนพ่อแม่ป้าพ่อต่อคำหรือไปกลุ่มกลมต่อเขาลูกหลาน ที่พาเขาพาเอิ้นพาลูกพาเต๋า ไปทำไปเห็นมันกะเก่ง มันซบยำกำปิด ดังนี้เมื่อก็มันกะกุ้งแค้นพี่ก็หมายชุกกุ้งก็แปร ให้พระแปรมันนาคาศึกษาประตู หรืออยู่ดีมีแรงอายุเหมือนแก้นนินยาวมือบางไต ไปอาณาจึกจังมีเด็กเตียดีดี สัพพิติโยเวนาเชตุมาโนเตภาวะเตสิโย ภาวะอภิวาทานาสินิสาราจังพุทธปัจจยาโนสาตานุตมาวาราสิตุอายุวันนุสุขังปาลังตุโน สุขีนิส ัยเด้อ แล้วก็ไปเอาของกินนั่นน ะ ไปด่ามัน